Экии, микрофонум чаа тудар болзумза эки. Ам бо чоннуң, арат чоннуң «Чүге чанып келбес силер?» деп турары айтырыгга харыылап берейн че. Чүге дизе эң-не берге айтырыг ол-дур ийин: чүге чанып келбес силер? Ынчан ковид мурнунда чанып бээр деп бодап турдум чоп, ам ол Таиландыдан. Кылаштап суг база чедип бээр мен деп турдум чоп. Ынчан чоруптар-даа турган болза, дөмей-ле болдунмас турган чүве-дир ийин але, ооң оруу арай узун. Ол хире узун черге канчап кылаштап чоруур мен. Оон чигези кылашташтың, оон ам дөмей-ле улустар дозуп аар-ла ыйнаан. Ам бо чеже-даа бергелерге ынчалдыр таваржып-даа тургаштың, чурттаксаарым дыка болган. Дыка болган, чурттаксай бээр ындыг боор, чеже-даа бодумну канчаптар дээштиң-даа ол чадап каан чүвем, черле шуут чоруптар дей мен, бичии туттунуптайн, бичии шыдаштайн дээн ышкаш. Ынчап туруп, ынчап тургаштың бо черге бээр, Америкага чедир чедип алганым ол. Ам бо черниң, ам мында май 6-да 3 ай болуп тур, чаа-ла 3 ай болуп тур-дур мен ыйнаан. Чыл-даа четпээн. Ам чыл чеде бергештиң чаа-ла хинчектенип орган болзумза, харын чүү дээр. Чыл чеде бергештиң хинчектенип орган болзумза, хамык буруу бодумда-даа болур. Хамык буруу харын чүгле бодумда деп, оон бо чурттуң өске улустарга ынаа, ынак эвези, бастып-кыстып турары дээн ышкаш ындыг боор. Ындыг демдеглер-ле үнүп бээр-ле. Амдыызында база шак-ла мындыг 3 ай эртерге эрткен. Ам 3 ай иштинде эрте берген черлерниң кылган чүүлдерим, дыка улуг документилерни кылдыртып алган мен. Дүүн английский дужаап чордум. Английскийниң демдээ дыка улуг болган. Башкылар, ол башкыларның амыраар деп чүвезин, мен чугааланырымга билип каапкаш, оон ынчалдыр чөлүп ындыг каттырынчыг чүүлдер суг чугаалаптарымга, шуут кайгап турар аан улустар, «хоо» дээштиң. Ол Таиландыга ол тай кижи-биле английскилеп чугаалап турганымның чүвези ол, түңнели бооп-даа турар чадавас, оон бодум база өөренип шаг болган мен английский. Ам-даа өөренир, ам-даа шак-ла мынчалдыр чугааланы олурар ышкаш кылдыр өөренип аар деп бодап тур-дур мен. Чугааланы оргаштың мынчалдыр бодуңну биле бээр сен аан. Бо мынчалдыр, шак-ла мынчалдыр тывалап чугааланы оргаштың база английскилеп мынчалдыр чугааланы орган болзум деп бодай бээр мен. Микрофон ажылдап турар бе дээш хынап турдум, киштайгын соора баары балак баптен эркен черде дашкыш кылдыр. Ындыг чагаа алган мен аан, улуг. Монетка хелиижин кеде аргы көдүрүлбес. Ханы чугаштаан дээштиң. Чалгарааш дег ам чүнү кеттик баатына будутун баатына дээштиң. И ооң орнунга ам мону бисте алгаш салыптар деп бодадым. Чүге дээрге дүүн YouTube-ка ол 15 цент кирип келген. 15 цент дээрге 90 копеек бе? Силерниң көрүп турарыңар дээш. Ынчангаштың көөр улустар аан үлежип, көрүп ынчап турар болзуңарза, меңээ ол ашка шору кирип бээрге, база бир холозунан база эки. Ам Орус чуртундан канчаар ашка чоргузарын, ону кылып алгаштың салыптар деп бодап тур мен. Көңгүс чаа угбам-биле чугаалажып доостум, улгады берген улустардан ашка-башка дилевейн тур мен. Ынчангаштың ашканы аныяк улустар, ашка-ажылы бар черле шыдаптар боор чүве аан. Ол дузалажыксаар улустар, ооң мурнунда «кофе садып ижер ашкадан чорудуп берейн, хеймер» деп турган улустар, шупту улустар ам ынчалдыр чорудуптар кылдыр ажыдып аар деп тур мен. Дүүн ол бир черден көрүп алган мен, бир ол орус оол кандыг чүвелер ажыдып алгаштың ашка дилеп турарын. Ол ашка-даа дилеп эвес, антимзенип, дамзанып, чиминзенип турар-даа эвес, ол дээрге ындыг бо мынчалдыр үнүп бээр, YouTube-ка, Wi-Fi өртээ төлээр, компьютер база ажылдаар кылдыр, бодум база эвээш-биче-даа болза 100-200 хире суг долларлыг суг болзумза, бодум бичии, бодумнуң алдынарым безин бичии чүгээр боор-ла ыйнаан, ажыл-ужул суг дилээрим дүргедей бээр. Ынчангаштың английский дылдың соонда чугаалажып турган чүвем дээрге, ол понедельник биле средада даң бажында 9 шактан 12 шакка чедир өөренир дээн, ол ынчалдыр арындан арынче, face to face дээр. Ам ол дыка эки, мен дыка эки өөренир деп бодап турар мен. Бодумнуң юридический факультет дооскан дипломну шынзыдып аар дээримге, арай ол чаза хөй ашка кирер хевирлиг чүве-дир ийин, көрүп турдум. Ол дөмей-ле почта өртээн сугжу, доо долларны төлээр апаар мен, ам бирээзи улустар халас Орус чуртундан шынзыдып бээр суг болза. Ол чүвени бичии орайтадып көөр деп бодап тур мен. Ынчангаштың ам «Дээди эртемиңер бар бе?» дээрге, ийе, бар деп бодап тур мен. Бодап тур мен, да, есть, бар чүве ийин лаан. Чогум ынча деп харыылап-ла тур мен, юрист мен. Чогум мен чуртталгам иштинде журналист кылдыр ажылдап турган мен деп. Ынчангаш шала мындыг, оон хөй кезиинде база английскилеп турар чүвем. Ол Инстаграмда көргештиң, чурук-чарыкты английскиде бижип каан болзумза, мен ол чүвени ынчалдыр экранны скриншоттааш, салып каан болзумза-ла, адаанда көрүптер силер, ол ажыдыптарыңарга, чурукту базыптарыңарга, ындыг текст үнүп кээр. Ол чүвениң адаанда «Посмотреть перевод» деп чүве үнүп кээр, ону базыптарыңарга, орус дылче очулдуртуна бээр болду ийин. Ол бижип каан чүве, чурук очулдуртунмас. Ам стористе салып каан чүве, ол кырында бар-дыр бе, дем ол кырында кым кандыг фильтр ажыглап турарын дижир чүве үнүп кээр чүве аан. Ол чүвениң ол черде, ол талазынга «Показать перевод» деп чүве көстүп кээр база. Ынчангаштың очулгазын номчуп аар, көрүптер силер, ажырбас. Ынчангаштың силерге-даа дузалыг боор-ла ыйнаан, кым английский өөренип, бичии-бачыы каш чүве суг ынчалдыр көрүп аар суг болза. Мен ам ынчангаштың бо билир сөстеримни көвүдедир деп бодап турар чүвем, ынчалдыр билип ап орар мен, ам кинолар көрүп турар мен английский дылда, англи дылда дээр ийик бе. Оон ам ол киноларны көргештиң, билир-билбес сөстеримни чүүлээр. Ам бир ындыг чүвелери болза, бо черниң улустары Орус чуртунда ышкаш, бистиң Тывада ышкаш, мынчалдыр дүрген чугааланыр, доо улустар, доо кожууннуң улустары мындыг чугааланыр, бо кожууннуң улустары мындыг чугааланыр, доо улустар мынчалдыр дыка дүрген чугааланыр дээн ышкаш, база ынчалдыр чугааланыр улус ийин. Ам боттарының чугааланырын билип аар дээр болзуңза, сөстерни билир болзуңза эки аан. Шупту сөстерниң ам хөй кезиин билир болзуңза, 40-50 хире муң сөстерни билип, өөренип аар болзумза, бичии чүгээр апаар, оон көвүдедир 200 000, 300 000 хире суг сөстерни билип, чугаалажып турар болзумза, бо чүгээр апаар база. Ам бо черниң төрүттүнген кижи ышкаш чугааланыр деп бодаар болза, оон-даа көвейни өөренир мен. А бодумну өске улустарга деңневейн-дир мен, өске аныяк улустарга, мында Америкага келгештиң чурттап турар тываларга, олар мээң-биле-даа ужуражыптар-даа, чаа, чүү дээр ийик, чүм чок дээр ийик, возможность, шаам-даа чок. Но шаам-даа чок дээр, чүге дизе ол ам ындыг баргытка берген мен. Мен 10 чыл иштинде Таиландыга берге деп канчап бодумну алдынайн дээштиң чурттап турган болзумза, ам боон ынчалдыр улустарның бээр чедип келген-даа болза, канчалдыр-даа чедип келген-даа болза, улустарның берге чуртталгазы база дөмей-ле барын, ынчангаштың бот-боттарывысты билинмейн баар, билчивейн баар бис. Ам бичии чүгээртей бергештиң, бут кырынга туруп алгаш, ажылдап-ужулдай бергештиң, акшалыг апаргаш, ынчан бичии бо чуртталгаже көрнүп, бо чуртталганың бичии ол хамык хамык чүвелерин көрүп, ынчалдыр сайзырап турган болзумза, бичии чүгээр апаргаштың, улустар-биле ужуражыр болзумза деп бодап тур ийин мен бодум-на, бо черниң улустары-биле. Ынчангаштың чогум черле вообще «Тываже чедип келиңер, Тывада эргегине эки чурт-тур», кандыг чүү деп тур улустар, өршээп көрүңер. Тыва, Орус чуртунуң бергедей бергенин билбейн турар хевирлиг силер. Эмин эрттир бергедей берген Орус чуртунга чурттаары. Меңээ удур-даа чеже кижи-даа чүнү бижип каан. Ынчангаш ол шупту чүвелер чыып турар, чыглып турар, бо чүвелерден хамык чүвелерни шуптузун көрүп турар болгай-ла аан. Ол чүү дижик, кандыг улустар, саттыныкчы дээр ийик бе, шаанда ышкаш. Ындыг берге үе апарган чүве ийин, ынчангаштың оваарымчалыг боттарыңар база чоруңар, чүге дизе улус сеткили кандыг, улус сеткилин хомудадып болбас, улустар куду көрүп болбас. Ынчангаштың улус, арат-чон чүү, кымга удур чүнү кылганын ындыг дээштиң ынчалдыр бижиттирип бээр. Ындыг чурт болду ийин-ле ам Орус чурту. Орус чурту өскерлип, бо баштап турар кижини дүжүргештиң, оон ам база катап ол демократик орукче киргештиң, хоойлуларын өскертип, эдип өскертип аар болза, ынчан харын кээп шыдаар мен ам. Ам ол бир бергежээниң чүвези болза, ол мен ышкаш трансгендер улустарга удур хоойлулар көвей бооп турар чүве. Көвей-даа эвес болза, харын ийи-чаңгыс хүлээп алган, федерация деңнелинде хүлээп алган-даа бол, санчалза-даа бол, бистер, мен ышкаш улустарга удур хоойлулар өске-өске черлерден ынчалдыр боттарынга үндүргүлеп апарган, ол хоойлуга дөзеледингештиң, ынчалдыр тургустуруп аар, ындыг боорчуган черле. Ынчангаштың олче шуут болдунмас, болдунмазының кырында, четтирдим улуу-биле, сагыш човап турарыңар дээштиң. Ам ындыг сөстер бижиптериңерге, мен шуут база шуут инчектенип, бодумну шуут канчап черле шуут дем улустар чоп ынчаар бижип турар дээштиң, чоп билбейн турар дээштиң деп табылар. Ынчангаштың тайылбырлап бээр дээштиң үнүп келдим. Шала мындыг болуп турар, чүге дизе үе-шаг бергедээн, ол дужаалдыг улустар ол эрги Совет Эвилелиниң үезинде ышкаш үелерже дедир эргип, хоойлуларны ынчалдыр хүлээп тур, хүннүң-не ол, дем ол Орус чуртунуң ол Улуг Хуралының улустары хүннүң-не үен-даян хоойлулар хүлээп ап турар. Ында ол бистиң ол чолдак Кара-оол база ында хөй кезиинде база кирип чоруп турар, мен ону билир мен. Мен чүгле бо оон мында хамык чүвелерни хөй кезиин Ала Тапчаяннарның каналын көрүп турган мен, ам ол кижини база тудуп алгаштың, чер саап турган, ынчангаштың ол улустарны шантажтап турган дээрге, мен бадарым меге даш кажыйнарына чүге дизе Канчап-даа кээрге, дөмей-ле кандыг-даа турган болза, дөмей мен бадарым бе черле алат общаяннан дижиге четпеске билгишкиш. Ынчангаштың улустарны көрбес деп ынчалдыр чүвелеп турар. Мындыг боорга-ла боттарыңарны бодап көрүңер даан база, олуруп алгаштың бо кижи мындыг-дыр ийин, бо кижи мындыг, бо кижи мындыг дээрге, силер олуруп алгаштың бүзүреп орар силер аан, ийе, бирээзи телевизорга көргүскен болза, бирээзи ынча дээн болза, шын-дыр ол чүве, ындыг шын хевирлиг чүве-дир дээштиң. Ам боттарыңар алгаш хынапкан эвес силер, ам боттарыңар алгаштың көрүпкен эвес силер. Ынчангаштың бо чүнү-даа канчап турда боттарыңар хынап, бүзүревейн, черле ынчалдыр өөредир турду чүве аан, шупту чүвени хынаар, бодуң хынап алгаш, бодуң көрүп алгаштың, бодуң ынчалдыр карааң-биле, ала карааң-биле көргештиң, ынчан түңнел үндүрер сен дээш. Ам бистерде ындыг эвес болгай-ла, бир кижи ынча деп аар, бо Химер-оол Ооржак дээр. Сулуккан ана шуут чырбак деп ана куду базып турар, ана чырбай эрген кандыг шуут голубой, пидорас, трансгендер дээштиң бадырар-ла болгай. Ынча дээрге хөй кезии тоовайн баар, хөй кезии тоовайн баар, ам дөрт-бежи халдай бээр. Ындыг боор-дур ийин ол аан. Ынчангаш мен анаа-ла ам бо үеде чеде бээримге, мени кызыгаарга-даа дозуп алгаштың олуртуп каап болур. Ам анаа-ла орус чуртунга ол тюрьмазынга олурар, кара-бажыңынга олурар дээштиң чеде бээр мен аан. Мээң четкен ол Таиландыга бир неделя иштинде шупту мынчалдыр көрдүм. Ол чүнүң-даа, чүнүң-даа харын бичии чүгээр-даа турган болза, дөмей-ле бо кижиниң бодунуң бодалдарын, мээзин база дыка кончуг ынчалдыр база бээр чоор-дур. Шыны-биле чугаалап тур мен. Ынчангаштың ам бичии ынчалдыр бодумнуң база үнүм база өскертиптер деп бодап тур мен, чүге дизе чар чугааланырымга, эр кижи ышкаш чугааланып турар, чугааланы бээр чорду. Мында өске улустар телефонга кижини билбейн баар, оон кижи баскыраар. Ол дээштиң ынчалдыр английский дылче шилчип алган мен. Кара тываларым, мени көрүп, ынчалдыр лайктан базып, хамык комментарийлерден бижип туруңар. Мен ол чүвени ынчалдыр база бодум өрү-куду база харыылап турар мен. Оон ам ол дээрге база ындыг өске черлерге көргүзе бээр. Харын өске улустар база бо чүү дылда чугааланып турар кижил, кандыг деп турар. Ам ол дылдарына база орус дылга чугаалаар дээрге шуут өршээп көрүңер, орус дылдың орнунга. Ам аразында мээң ол чаңгыс классчыларым, эштерим, кады ажылдап чораан улустар ажырбас-ла ыйнаан, улустар дөмей-ле мени билир болгаштың, ол ынчан ол үеде кады чоруп турган болгаштың ындыг. Ам бо үеде мен ол улустарга удур эвес мен, бо үеде ол чурт баштап турар улустарның амгы үеде тургузуп алган орус чуртунга удур болгай мен. Ынчангаштың бо хамааты эргемден аткаарланып, ону ойталап олур мен, ында чедир чогум орус чурт. Мен кайнаар кире берип мен аан, дөмей-ле канчаарга-даа орус чуртунга төрүттүнген, канчаарга-даа орус литература, орус дыл, орус сөстер, орус ырылар, шупту ол чүве меңээ ынчалдыр кирип келген болгай аан. Ынчалдыр дээр мен, ынчалдыр-ла. Ынчангаштың ол чүвени шуптузун ынчалдыр көрүп, бижип, чугааланып олур мен. Ынчангаш бо чүвени маңаа английский дылды чаза сайзырадып алгаш, шалып силер ышкаш база ынчалдыр ужур. Мен дүүн бир кино көрүп ордум, ол сериал болуп турган, ындыг Оливия Поуп дугайында. Ындыг ол хамык проблемалар решайттаар ындыг уруг-дур ийин. Оон боданып олур мен, мен база шала ынча болуйн деп мен ам, чүге, ындыг-даа болзумза, ам бо дыл билбезим багай, ону таптыг өөренип алгаштың база ынчалдыр база чылып үнүп бээйн адырам. Черле шуут өөренип чор мен, анаа-ла бо черге чедип келгештиң, анаа-ла бо черниң дөмей-ле кандыг чүве-даа болза бедик ажылдарынга чедип, дылымны сайзырадып, бо черниң улустарының дылын өөренип, канчаар алдынарын. Анаа-ла ол дөмей-ле мен ЛГБТ мен, мен трансгендер мен дээш тук тудуп алгаш чайып халып турган эвес мен. А мен ол черлерге удур кижи-дир мен. Ам хөй кезиинде өске чурттарда чурттап турар, ол хостуг чурттарда чурттап турар улустар канчаар-даа будуттунуп, канчаар-даа кеттинип алгаштың өрү-куду чайнак баштаар, орус чуртунуң хамык ол пропагандистары чүнү бо мындыг-дыр, бо мындыг-дыр, бо улустар багай, чүдек дээштиң ынчалдыр көргүзерге, бистер, тывалар, алгаш, ийе-ийе, шуут чүдек, түү кончуун, түү кончуун дээш ынчап орар, ынчап орар бис аан, ону чөпшээрежип орар бис. Ам ол улустар база билбейн турар чүнү кылып турарын, бо ол маңаа анаа-ла боттары үйүнө халчып келгештиң ынчалдыр тугун чайып халчып тургаштың, ооң соонда бистер, мен ышкаш улустар орус чуртунга төлеп, тарап, улустарга сөгледип, улустарга өрү-куду октадып, улустарга өлүртүп, ынчап чоруп турар боор-дур ийин, ындыг чүвелер бодандырар мени. Ынчангаштың мен ол чүвеге аза, ол чүвеге аза удур дайылдажыр деп бодап тур мен. Дайылдажыр дээрге дайын үезинде дайылдажырының дугайында чугаалап турар боорга. Оон чугаалап турган мен Шойгунуң дугайында, оозун черле дүжүрер деп, ам бир чемдик чиртинип алган. Ам бо Тывага канчаар дээр, өршээп көрүңер, кара тываларым, ам ол чүү, угаанныг аныяктарны деткип, оларны даргаладып, ынчалдыр баштадып көрүңер. Бир мындыг чавар чиртинип алган кижи даргалап чедип келгештиң бодунуң ашказы эвес, орустарның ашказы-биле Тываны сайзырадыр болгаштың, орустарга тейлээр апаар чүве. А мындыг-даа болза ам дөмей-ле кандыг-даа социальный ажылдар, кандыг улустарны бир чүү дээр ийик, хей-аъдын көдүрүптейн адырам дээштиң мынчалдыр мен ышкаш чугааланы бээр ындыг кандыг улустар чок боор ында чүве-дир ийин аа. Чүге дизе ол орустарның ашказындан, орустарның төлээзи бооп ажылдаар ажылдар-дыр ийин хөй кезиинде. Ам бирээзи Тывамны чаа көдүрүп аайн адырам дээштиң, ам бо угаанныг улустар, ол Free Tuva, оон өске дайынга ол удур, Россияның ол Тывага каттыжа бергенинге удур улустар, ол улустар ынчалдыр чугааланып, көдүрлүп турар. Ынчаар ынчан Тывага чедип келгештиң бистер шупту чугааланып турган болза, улустар бодап база биле бергештиң, бистерге катчып эгелээрге, ынчан улустар көвүдеп эгелээрге, бир чүве өскерлип болур чүве. Ынчан анаа-ла бир кижи олуруп алгаш, аңаа чүве өскерлип шыдавас. Кандыг-даа Ховалыг, кандыг-даа Оюн, кандыг-даа Кара-оол дедир чедип келгеш, кандыг-даа Күжүгет Шойгузу чедип келгештиң ынчалдыр олуруп алгаштың чугааланып, чүвелээр, чүү-даа дөмей ол улустар чүнү-даа кылып шыдавас, чүге дизе орус чуртундан ашка ап турар. Орус чуртундан ашка кээп турар. Тываның бодунуң ашказы, бодунуң чаартар хамык чүүлдерин шуптузун орустарга берипкен. Ынчангаштың боттарында чүү-даа чок, Тывада боттарывыста чүү-даа чок. Ынчангаштың мал-маганын, ол хамык чүүлдерни өстүрүп, улуг хоорайлардан ынаар көжүп, Кызылче, Кызылче халчып турбаңар, эмнедир болуптар, канчап билир силер, ам ол 3000, 4000 километр ажыр ужуптар октуг суг болза, ол халк ол чер ужуп келгештиң Кызылдың дээзинче алдырып берзе, канчаар силер ам? Ол-ла-дыр-ла. Анда чуртталга одурлуп баар чаңгыс ол черле ылаан. Ам одап турар бажыңнарның улустары ажырбас, ам хөй кезиинде ол улуг барактарда чурттап турар улустарның чуртталгазы чок баар. Ынчангаштың мен улустарны шупту көдээже көжүп чоруңар, көдээни сайзырадыңар, көдээни ол өрү көдүрүп, школа, огород, чүден-чүден канчап болур сен? Аңаа ажы-төлүн арыг агаарга өстүрүп, бот-боттарыңар база аңаа, вот, ол суурларны, бо хоорайны безин көдүрзүн. Көдээ хоорай диин аан, бо чүү хоорай. Шынын ап көөр болза, бо черниң улустарының сөзү-биле көдээ хоорай. Ам көрүңер даан, арыг-силиин, каас бажыңнар, чечектер-чачактар тарып алган бажыңнарның чараш-чораш деп чүвезин. База шуптузун чараш кылып албас деп бодаар силер суурларны? Болур. А бистерниң бир өске талазында бистерниң ынчалдыр тываларның ынчалдыр өөредип алган чүвези, боттарывыстың чурттап турар чүвевисти таптыг кылып шыдавас, хоорай-хаарайывысты таптыг ажаап шыдавас, оовус багайывыс-тыр бистиң, ылаан. Кежээ дүжер, караңгылаар, ол-ла, угаан чок, кут чок дээр, күчү дээр, көрүнчү дээр, ынчап баар, ынчап баар-ла бис биле. Ам таптыг үелер та кажан кээр, мен билбес мен. Ол үелер та кээр, та келбес чүве, ынчангаш ынак тываларым, ындыг-андыг бир чүвеңер көрүңер, чүге дизе шуут чүрек эң коргунчуг аарып-тыр. Мен Тывадан шуут көңгүс чүү-даа чок артып калгаштың дезип ынчаваан. Ам харын бичии-бичии өскерлип, улустарның ындыг улустарның ол бичии ындыг хамаарылгазы өскерлип бээрге, өскерлип турарга, ону амырап-даа идирбээн, ону амырап көрүп тур мен, ынчаштың ындыг. Чаныксап турар-дыр ийин. Ам ындыг чүве-дир, бичии баар үеге. Кижи чүрээ ажып, угбаларны көрүксеп тур мен. Ол кадарлар кижи билет, кижи ана ындыг аттыг чыдыр чогжакчык. Олуруп алгаш, ыглап орар бо кижи чааскаан. Көрүксээр, берге-ле чүве бижек. Чөтканы билбейсиз, көрүксээр дыңыялар бижек.